يا سليمان، يا سليمان، يا سليمان الوالي، يا سليمان الوالي، يا ود البرهان مالي. هلا ذا مزيان وهلا ذا مزيان، ويركب ذي لبابار وعن هبلة ديوان. يا مغرور، Azul fell-awen aytma, ayesma, mreḥba yes-wen si Lawras iɛalan, di qliɛt n tqliɛin, n Warris ameqqran, ha qliɛt qqaren-as Buzeddaḥ, i yellan herfed imɣaren-nneɣ iqdimen n lweqt n tturet, ha qliɛt-aya teḥtafal yes, imir-a, s Yennar yebhan. Tebɛet i tgara-nneɣ matta i teggen yudan deg wass-aya. Deg ugerris, d iṣulḍa, tqatent d lḥis. Ɛacni ukellit n mejmal d ayenit, d aytmaten-nneɣ ukel, tarwiwin-nneɣ, d yesmaten-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, tarwiwin-nneɣ, Rebbi ad yuc lehna, wa ad yexyar ukellit, d aseggas ajdid, d amesɛud, d amerzuq. N tgercmen, ha, bettu ssaɛa deg inyen, ass-a d buyini, d aqdim, buyini, imerdin, ass lerba d tlati, wa nerni s inyen. Neqqar buyini, neqqar bu yinyen. Ɛend neg merdin, wa ad nawi, wa ad nerfed ha cibuṭ n waman, wa ad neg deg-s leḥcic deg imi n ucibuṭ, wa ad neqfel, ad nexc qicc n yeẓra. Waḥed sebɛa n yeẓra, d qicc ucal, ad nexleḍ, wa nezreɛ di heddart, wa nessers iẓra-din, ad nessers inyen, wa ad neg qicc n uḍfis, wa neg qicc matta ččen dderri, bessat n bettuf dderri, ad nessečč ad nemmir, imerdin, ad ččaydin, ad nini d aseggas ajdid imir-a, wa ad nɛawed, ad neg acexcux, ad neg lfal, wa neɣres, wala llḥem, ad neg ibulfafen, ad neg dderri-nneɣ, kulci-nneɣ, wa ad netmeɛraḍ jarada. Arwaḥ cekk a flan ad teččed ɣawsa-inu, ad teččed, arwaḥ flan ad teččed, n tettawrat wawerdin, ixsi deg iɛmer-nneɣ yemẓi, wa neččan, s urebbaɣ n ihenna. Alɣima, alɣima, tahut, acenna, yersa ɣef tmurt, wi tmyilan, tahut, aɛeqqa, wa cen tmurt. Bzaydak. Alex Famisa. Tettu tqicqic, bac aru yitmarac. Alɣima, alɣima, tahut, acenna, yersa ɣef tmurt, wi tmyilan, tahut. Wi tmyilan, tahut, aɛeqqa, wa cen tmurt. Ay Rebbi aɣ-ihenna, Rebbi aken-iḥfeḍ, Rebbi ad yuc lehna, Rebbi ad ibeqqa sster, wa d aseggas d amesɛud d amerzuq. Di llyali, tefhem, di jember. Di llyali, tefhem, di jember. Tefhem, aṣlan 12 di jember. Wa din swa hadi llyali, amezwaru n llyali-nna. Imerin llyali ttawin 20 yum n jember, ttawin 20 yum n jember. Ass amezwaru d wass aneggaru. Ass aneggaru n jember, u as-inin ass aneggaru n llyali n jember-din. U ad adfen di Yennar. Yeɛni qulna ttawin 20 yum, 20 yum n Yennar. Imerin ass amezwaru n Yennar, ttinin-as n wussan. Iḍ amezwaru, nenna-s aqdim. Teggen acexcux n teḥrir. U as-inin iḍ-a d aqdim. Teggen acexcux n teḥrir. Imerin, ččaydin, aru gellan lmal, yeɣres ixfawen, ččaydin, wa ɣersen ixfawen. U ad as-inin ass amezwaru n Yennar-nna. U as-inin ha qeddid, deg wass amekdi. Teggen-as lemxelṭa, wadin-i, lemxelṭa d irecmen. Teggen lemxelṭa d irecmen, ha ɛaci, u as-inin aksum s tqeddidt n ucexcux. U d wagi d Yennar-nsen. U ḥedd tban llyali n Yennar 20 yum, nqul wadin n Yennar, ttawin 20 yum. Yenna-s gaɛ din llyali, u as-inin yerya Yennar, u f wadin n tefsut. Tefhem, teḥsun d abrid ad yers Yennar. يعني كي تجي تشوف يعني كيف كيف، ud ittbeddal c labas, ittbeddal c labas, madam ḥafḍen fell-as. Ḥafḍen f wadin, f Yennar, ma ud ittbeddal c labas. U mumken tsemma ittbeddal di zzhu bark. Tsemma zik nnas teggen zzhu-ya. Mumken teggen-as rreḥḥaba, ma teggen-as ma lḥic tebqa s tefrat. Beṣṣeḥ imir-a qicc ma ittbeddal qicc, yeɛni si nnaḥyet n zzhu. Imerin Yennar yeɛni kerzen, mmiren imir-a, ṭlebna Rebbi lɛalamin ad tili nnebbut, ad yili lemṭer, w ad yeḥla useggas. Aseggas d wadin d ameggaz, aseggas amebruk in ca Llah, i lɣaci n tmurt-nna. Aseggas ameggaz, aseggas amebruk in ca Llah, b ṣṣeḥḥa u lehna in ca Llah, w as-nɛawed ma qɛedna ma nɛac. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا يسون، مرحبا بكم في قرية بوزداح. أول وقبل كل شيء، السيد شبلال محمد، رئيس الجمعية الثقافية أردويس لبلدية أريس، النائب بن كوحة فاروق، وعمتي الخامسة راهي عضوة معنا، الحاجة معنا راهي معنا في الجمعية. أول وقبل كل شيء نظرة صغيرة على أهداف الجمعية. أهداف الجمعية هي ثقافية. أولا، تكوين ودعم المواهب الشبانية في جميع المجالات الثقافية. فيها إحياء التراث والتحسيس بالمناطق الأثرية والمناسبات والأعياد الوطنية. بهذه المناسبة نتاع يناير، خدمنا 12 يناير، خدمناه اليوم في مدينة أريس. وبربي إن شاء الله راح نزيدو عندنا، راح نخدموه نهار الثلاثاء الموافق ل 14 جانفي، وهو العيد الرسمي في منطقة الشاوية. بما أن الأجداد تاعنا يحتفلوه دائما في 14 جانفي، بغينا ديما نبقاو على المسيرة تاع الأجداد تاعنا، وبربي إن شاء الله خيرنا الموقع اللي راح نخدموا فيه التظاهرة هذه. هي منطقة بوزداح، كما راكم تشوفوا فيها، منطقة هي تاريخية، تدخل في التاريخ وتدخل في التراث، بما أنها هي مركز التموين للثورة المباركة. وثانيا، هي أقدم مدينة في منطقة أريس. Aseggas d ameggaz i aytma sug Arris, aseggas d ameggaz i Ah Warris, aseggas d ameggaz i Cawyen, aseggas d ameggaz i Luras, aseggas d ameggaz qanat TV Awras, aseggas d ameggaz i xali, aseggas d ameggaz i Mass Ḥamid. Ṣaḥḥit, merḥba bikum, ṣaḥḥit. Lmuhim, necnin netɛeyyad s wass-a. Ass-a d anerbuḥ ɣer-neɣ, ass-a, yennar aya, ḥkayt-nnes tameqqrant, ḥkayt-nnes n Cicnaq, di 950 zdat i lmilad n Ɛisa. Cicnaq lweqt din yerra lǧic-nnes ɣer Miṣer, iya lḥerb netta d Ramsis si lfaraɛina. Lmuhim, kra heqqim d lɛid netɛeyyad dis lweqt-aya, in ca Llah. Rebbi a ken-yeḥfeḍ. شوف، هذه يقولوا لها كرنات، يعصروا بها لاخر، الصوف. هذه يلوحوا فيها الكسرة. كاينة واحدة كبيرة نقولوا لها هاكي. هذا الربعي، أربعي. هذا البابور يكلفوا عليه. هذا الموس. قرص أخذ من السوق. هذه يحطوا فيها الكسرة، يقولوا لها هشي. وهذا يديروا عليه، يخبزوا عليه الكسرة. وقرص يغري، كان واحد كبير وواحد. هذه كذلك يكون فيه يسكت. هذه قرص عمور، يديروا فيها الحليب. هاي التمرين. A wen-d-nini f rbiɛ n useggas. Yusi-d unebdu, nerfed dehbant d imiran, niya hwiza, nemjer hiraqqay, nesserwet-ihen deg unnar, nerfed-ihen ɣer wexxam, nerfed-ihen ɣer wexxam. Yus-d lexrif, hzizew hmurt, ummin hizurin d imeččan. Yus-d Kuber, nekrez hamurt s tgersa d umeḥrat. Yus-d jenber s usqeḍ d ujras, yus-d yennar s udfel amellal, yus-d mars s uziza, hamurt tazizawt. Kker fell-ak ay amɣar, hat yeṣbeḥ lḥal. Tanemmirt. Illan zik yettawalen lejdud-nneɣ, ɣur-sen iman-nsen, di lweqt ur yelli c tiknulujiya n imir-a, l'internet d tilifizyun. Ad nebdu f temḥajit tamezwarut. Lɛid, ɣaliban, dima imḥajiyen-nni n zik llan ḥaǧa n teqribin s teɛrabt. Yak llan teɣri, ad nebdu f temḥajit tamezwarut: على أنثى عجيبة وزينها عجيب، لا ولدتها أنثى ولا رضعت حليب. وشحال من واحد يضحك ومن داخل يتألم. قالوا زمان اللي يحبك يستر ذنوبك، واللي يكرهك يفضح عيوبك. قالوا زمان اللي يتكبر عليك شي عيفة، قل ما تنفخ غير الجيفة. Ay amɣar, a mmis n Luras, idammen ad kksen amerwas, udu fin seg mazir yettas, inas, Ɛmiruc u Si Lḥewwas, Ɛmiruc u Si Lḥewwas, Ben Bulɛid u alḥaf, deg yiḍ deg wass, deg yiḍ deg wass. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Jazayriyen ukkul. Jazayriyen ukkul. Jazayriyen ukkul. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz fell-awen ukkul, i Jazayriyen. Aseggas ameggaz fell-awen, i Jazayriyen. السلام عليكم، مساء الخير. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz u d amerbuḥ, in ca Llah. U nerni, in ca Llah, sug useggas ɣer useggas, a tili u kter u kter. U Rebbi a ken-yeḥfeḍ, in ca Llah. Aseggas ameggaz fell-awen ukkul.